መርሐባ ብኩም ሐይሳም ወሐይሳት መታብለትና ሰላምቼ እቀድም። አኽባር ሰዓት ሰማን እግል እቀድመኩም ቱ። ሰልፍ አርእስ አኽባር። ፈሪቅ ወጠን ዐጀላት ኤርትርያ ከብተ ናይረት ገብአት እግሉ። እት እማህሚመ እብ ሐድ 4.5 ሚልዮን ነቅፈ ከዛን ተሸቀ። መሕበር ጸማይም ኤርትርያ ወራታቱ ለአደቅብ። ሕልፍ ኔቶ እት ምውዳቅ ጸሓይ ኤውሮጳ መትላማት ዐስከርየት ወዴ። ሙነዘመት ኦፔክ ቀደም እላ ለትበጽሐት እትፋቅየት ክምሰል ተአተላሌ ሐበረት። ህንድ ሐዲስ መርከዝ ጀርበ ሚሳይላት እግል ትብኔ ቱ። ተፋሲል አኽባር። እት ኬንያ ገብእ ለአስመና ጅግራ ሻምፒዮን አፍሪቃ እብ ክልኢቱ ለጅንስ ዐውተ ዳምቅ ለሰጀላ ወጠንያይ ጅግራ ፈሪቅ ዐጀላት ኤርትርያ፣ ዮም አተላታ 15 ኦክቶበር ከብተ ሸዕቢ ወረስሚ ገብአ እግሉ። ታምም ጽበጡ ምን ሓምድ አቡበከር። እት ኬንያ ገብእ ለአስመና ጅግራ ሻምፒዮን አፍሪቃ እብ ክልኢቱ ለጀንስ ዐውተ ዳምቅ ለሰጀለ ፈሪቅ ወጠኒ ጅግራ ዐጀላት ኤርትርያ፣ ዮም አተላተ 15 ኦክቶበር እስቡዕ ዐዱ እት አቅበለቱ ከብተ ሸዕቢ ወረስሚ ገብአ እሉ። ሙፈወድ ዓዳት ወርያደት ሰፊር ዘመደ ተክሌ ወመመቅረሐት ፈደሬሽን ዐጀላት ኤርትርያ፣ እት ድንያይ መከረይ ጣኢራት አስመራ እንደ ሐድረው እብ ጨመት ዕንቦባ ከበተው። ርኢስ እስያስ አፍወርቂ እግል አንፋር ሙደርቢን ወመመቅረሐት ናይላ ወጠንያይ ፈሪቅ እት ዐደ ሃሎ እተ ትከበተቱ፣ እበ ትረከበት ዐውቴ አሰናይና እግል ኩሉ ሸዕብ ኤርትርያ ሐቆ ለቤላ፣ እት ኩሉ ጅንስ ርያደት መጃግረት ሌጠ እንደ ኢገብኦ ለዐውተ ሰጅሎ ርያዲን እብ ብዝሐ ወነውዕየት እግል አፍረዮቱ መሰበል እግል ልትከደም ፋና። ሰፊር ዘመዴ ተክለ እብ ተረቱ ስጅልት ለህሌት ዐውቴ ፍገሪት ናይላ እብ ሸዕብ ወሕኩመት ገብእ ለዐለ ሰደይት ወመትናያት ክም ትሸሬ፣ ግረ እላ ዝያድ እግል ልተላለ ለቡታ ንየት ሸርሐ። ሙደርቢን ወመጃግረት እብ ተረቶም ፈድል ለጋእሎም ዳምቅ ከብቴ ሸዕቢ ወረስሚ እት ለሐምዶ፣ እብ ሸዕብ ወሕኩመት እብ ዓመት እብ ርኢስ ሲያሲ እብ ፍንቱይ ለገእትሎም ሰደይት ወመትናያት፣ እት ሙስተቅበል ዝያድ ስሜት ወዕላመት ዐዶም እግል ለአድምቆ ለቦም ተንየት አከደው። ሐቆ እሊ፣ ፈሪቅ ወጠኒ ዐጀላት ኤርትርያ እት አግደ ሸዋርዕ መዲነት አስመራ ከብተ ዳምቀት ገብአት እሉ። ምን ዮም ሰ አስክ 13 ኦክቶበር እተ ገአ ናይ አዋልድ ወውላድ ተብዕን ለሸምል ጅግራ ሻምፒዮን አፍሪቃ 2024፣ ፈሪቅ ወጠን ኤሪትርያ እብ ሰቦዕ ደሀብ፣ ሐምስ ፍደት ወአርበዕ ነሓስ፣ እብ ጀመዕ እብ 16 መዳልየት አወላይ እንደ ገብአ ተዐወተ። እትሊ ጅግራ ፕሮፌሽናል መጃግራይ ሄኖክ ሙሉ ብርሃን እት ናይ ኤሊት ናይ ጽርግያ ጅግራ እግል ሰለስ ሰነት እብ አሰርትሌ ሻምፒዮን አፍሪቀ እንደ ገአ ታሪክ ሐዲስ ሰጀለ። እት ወሬሕ ማዩ 2024 እብ አሳስ ለፈግረ በርናምጅ ወጠንያይ ፍረቅ ዐጀላት አፍሪቀ፣ ኤሪትርያ እብ 2.840 ኖጠት አወለይት፣ ግብለት አፍሪቀ እብ 1.264 ኖጠት ካልአይት፣ ሞሮኮ ህዬ እብ 1.155 ኖጠት ሳልሰይት ርቱባት ልትረከበ። እብ ደረጀት ዓለም ህዬ ሰነት 2023 ዕልብ 27 ደረጀት ጻብጠት ለዐለት ኤሪትርያ፣ ሰነት 2024 ለትፈናተ መራሕል እበ ሰጀለቱ ዐውቴታት እት 21 ደረጀት ውቅልት ህሌት። ዲብ ሙዲርየት ቅሮራ እዳረት ደዋይሕ እማህሚመ፣ እብ መሽሩዕ ሸዐብ ወክፈል ጄሽ 22 ለትበነ ሐድ 4.5 ሚልዮን ነቅፈ ለከለፈ ከዛን ጭርንዐ ዲብ ዮም 5 ኦክቶበር ተሐረ። ተፋሲሉ ምን መሐመድ እድሪስ መሐመድ። ዲብ ምዲርየት ቅሮራ እዳረት ደዋይሕ እምሀሚሜ፣ እብ መቅሬሕ ሸዐብ ወክፈል ጄሽ 22 ለትበና ሐድ 4.5 ሚልዮን ነቅፈ ለከለፈ ከዛን ጭንርዔ ዲብ ዮም 5 ኦክቶበር ደሐረ። ሙዲር ምዲርየት ቅሮራ አሰይድ እድሪስ ዐሊ ዲበ ቀደመየ ከሊመት፣ ብንየተ ከዛን ዲበ ባካት እግለ ዐላ መሐገዝ ማይ ሲቶ አዳም ወንዋይ አሳስያይ ሐል ለመጽእ ክምሰልቱ እንደ አሸራ፣ ዶር እግለ አግደው ጀሃት ሐመዳ። እሊ 10 ምትር መትወቃል ወ200 ምትር ሪም ለቡ ከዛን፣ 10,000 ምትር መክዓብ ማይ እግል ልጽባጥ ክምሰል ቀድር ለሐበረት፣ እግለ ሽቁል ታብዕ ለህሌት ሙሀንድሰት ሳቤላ እስመላሽ እብ ጀሀታ፣ ዲብ ረዛቆት ማይ ከርስ ምድር ዶር ክምሰል ለህለ እሉ እንዴ አሸረት፣ ዕምር ክድመቱ እግል ሊሪም መትናፈዓት እብ መትአያስ እግል ልትናፈዖ ቡ ትፋኔት። ዲብ አትመቃርሖት መቅደረት አዳም ለሻረካ ነፈር ክፈል ጄሽ 22 ተለንቴ መብረሀቱ ቴድሮስ እብ ጀሀቱ፣ ዲበ ኢዳረት ደዋዬሕ ለሀላ መሐገዝ ማይ እግል ሀወኖት ለወደዉ ዶር ናይ ደሚር ገናዓት ለከልቅ ክምሰልቱ እንዴ ሐበራ፣ ስካን እግል ለአርአዋ መሻረከት ሐመዳ። ዲብ ደንጎባ ሓክመት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አሰይዳ አስመረት አብርሃም፣ ሽቅየት ለከዛን ክፋል ናይላ መሐገዝ ወጀዶት ማይ እግል አርሀዮት፣ ዲብ ክሉ ለአቅሊም ልሰርገል ለህላ ወቀይ ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐት፣ ሽቁይ ለህለ ከዛን ዲብ ሕፍዘቱ ስካን መስኡልየት እግል ልርፍዖ ትፋቀደት። ጭንርዔ ምን መዲነት እምሀሚሜ ሐድ 10 ኪሎ ሜተር እንክር ምፍጋር ጸሓይ ራይመት ለህሌት መንጠቀት ታ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ሸዐብ ወእዳረት ምዴርየት ቅሮራ፣ እግለ ዲብ ብናሀ ከዛን ለሻረኮ አንፋር ክፈል ጄሽ 22 ዲበ ወደዉ ናይ ሐምደ ሕራብ፣ ፍርቀት ዓዳት ሐሬና ናይ ቅያደት ተወርዋሪ ዕፌ ቀደመት። መሕበር ወጠኒ ጸማይም ኤርትርያ ፋህም ህግያ እሻይር እንደ ትወሰዐ፣ ተዕሊም ጸማይም እግል አደቀቦት ምስል ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት ወውዛረት ተዕሊም እንደ ተዓወነት ሸቀ ክምሰል ህሌት ረኢስ ለመሕበር አሰይድ ወልደሚካኤል ስእሊ ሐበረ። በክት ተዕሊም ለልታኮ ብዝሓም ጸማይም ክምሰል ህለው ዲብ ሸርሕ፣ እት ወጠንያይ እምትሓን ምግባይ ደረጀት ሰነት 2023 24 ለሻረከው 20 ጸማይም፣ እተ ለተለ ደረጀት ተዕሊም ለለሓልፍ ንቃጥ ምን ረክቡ ዝያድ ቅወት ለከልቅ ክምሰልቱ አፍሀመ። አሰይድ ወልደሚካኤል እንደ አትላ፣ ተዕሊም ጸማይም እት ክለ ዐድ እግል ልውጻዕ ዐርደት አጥፍሖት ክምሰልሁመ፣ እት ኩልያት እንደ አተው እት ለትወቀለት ደረጀት እግል ልብጽሖ ሽቅየት ምን አግዳ ናይ ሙስተቅበል በርናምጅ ለመሕበር ክምቱ ሸርሐ። ሙዲር መድረሰት ካልኣይት ደረጀት ደንደን እስታዝ ልጃም ተስፋይ ወሙዲር መድረሰት ጸማይም አስመረ እስታዝ ተስፋልደት ብርሃነ እብ ተረቶም፣ መድረሰት ደንደን እግል ሰልፍ መረት 14 ጸማይም እንዴ ትከበተት ተአደርስ ክምሰል ህሌት ዲብ ሸርሕ፣ ደረሳት ለትወቀለት ደረጀት እግል ልብጽሖ ለለወቁት መጃላት ተዕሊም እብ ህግያ እሻረት እግል ልትየመም እሎም፣ ሙደርሲን ወደረሰ ሄኒ መዓወነቶም እግል አዚድ እትላከው። እት መሕበር ጸማይም ወመድረሰት ጸማይም አስመረ ረኢሰት ለጅነት ዋልዴን አሰይዳ ዐወት ገብረ መድህን ሄኒ፣ ተዕሊም ጸማይም እብ መዓወነት ሰብ ሽርከት አጅህዘት እት ካልኣይት ደረጀት ክምሰል ትወቀለ ዲብ ሸርሕ፣ ውዛረት ተዕሊም ለተአትሐዘ ሰዳይት እግል ቲደግ እሎም፣ ዋልዴን ሄኒ እት መታብዐት ውላዶም መትሐሳር እግል ለአርኡ ትፋኔት። እት ሙዴርየት ሻምበቆ፣ ከደማት ሕክምና እግል ወሰዖት ወበቃዐት ናይለ ልትሀየብ ከደማት እግል ልትሓየስ ለገብእ ጅህድ ፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት ሸርሐ። እት ሙዴርየት ሐቲ ዕያደት ለብተን ሐምስ መርከዝ ዓፍየት እት ሽብህ መዲነት ሻምበቆ፣ ዐምቦሪ፣ ኮቶብያ ወባድመ ክምሰል ልትረከብ ለሐበረ መስኡል ከደማት ዓፍየት እተ ሙዴርየት ነርስ ተክለ ዘወንጌል፣ በቃዐት ናይለ ልትሀየብ ከደማት እግል ልትሓየስ እበ አውሮት እንክር መትመዳድ ከደማት እግል ወሰዖት እበ ብዕድ እንክር፣ እበ ገብእ ሀለ ጅህድ ሄኒ ለበዝሐው ምን ስካን ምን ቅሩብ አሳስያይ ከደማት ሕክምና ረክቦ ክምሰል ህለው ወደሐ። እብ ፈድለ ገብእ ሀለ ጅህድ ሄኒ፣ ዕልብ ናይላ እት መአሰሳት ዓፍየት ርቱብ መታብዐት ቀደም ወሐቆ ወሊድ ለወደው ወእታ መርከዝ ዓፍየት ለልትፈረጀ እማት እት 60 ምእታይት ክምሰል ዜዳ አትአመራ። መስኡል መርከዝ ዓፍየት ሻምበቆ ነርስ ተወልደ ብርሃን ሚካኤል እብ ተረቱ፣ በቃዐት ከደማት ዓፍየት እግል አትሓያስ ለገብእ ፊራሮ እት መርከዝ ዓፍየት ሻምበቆ ሌጣ ሐዲስ ዘመናይ መርመራ ማሽናት እንደ አተ፣ ኖዕ ናይለ ልትሀየብ ከደማት ስን ክምሰል አርአ ሐበራ። ለሰብ ምህነት ዓፍየት እት ደንጎባ መትመዳድ ከደማት እግል ወሰዖት ለገብእ ሀለ ጅህድ፣ እት ሀደፉ እግል ልብጻሕ እግል እዳረት ደዋይሕ ሼሃቴ፣ ግርሜ፣ ዕላላ ወብሹካ እት ወግም ለአተ ወሱክ መራክዝ ዓፍየት እግል ልግባእ ትፋነው። መክተብ በርናምጅ ተድበሮት ወሰልፈት መውል ፈርዕ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ፣ እት ዘባይኑ ለትመቃርሐ ማል፣ እት ጅምዐቱ ለልትሐመድ ካድም ልትሰርገል ክምሰል ሀለ፣ መስኡል ለመክተብ አሰይድ ብርሃነ ተወልደ ሸርሐ። አሰይድ ብርሃነ እተ ሀበዩ ሐብሬ፣ ለመክተብ እብ አፍራድ ወመጃምዕ ክምሰልሁመ ሸቃለ መአሰሳት ሕኩመት ከደማት ሰልፈት ክምሰል ላይብ ዲብ ሸርሕ፣ እብ መጃምዕ ለልትሰለፎ ምን 6 አስክ 10,000 ነቅፈ፣ እግል መአሰሳት ብሕተ ምን 30 አስክ 150,000 ነቅፈ፣ እግል ሸቃለ ሕኩመት ሄኒ ናይ 6 ወርሕ ማህየቶም ክምሰል ለአትሰልፍ አትአመረ። እትለ ሰነት እላ እብ መጅሙዓት ለትሰለፈው 137,000 ነቅፈ፣ እግል መአሰሳት ብሕተ ዝያድ 705,000 ነቅፈ፣ እግል ሸቃለ ሕኩመት ሄኒ ዝያድ 2 ሚልዮን ነቅፈ ሰልፈት ክምሰል ሀበ፣ መጥመጦሩ ህዬ 180,000 ነቅፈ ምና እብ መጅሙዓት ለትሰለፈው 345,000 ነቅፈ ምን መአሰሳት ብሕተ ዝያድ 4 ሚልዮን ሄኒ፣ ምን ሸቃለ ሕኩመት ክምሰል ጀምዐ ወደሐ። መክተብ መውል ፈርዕ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ 785 አዋልድ አንሳት ልብቶም 1522 ዘቦን ክምሰል ቡ ወሳይቁ ለሐብር። ሓይሳም መተቅብለትና ስክላ ታባዕኩሙ አኽባር ቀበት ዐድቱ፣ ዲብ አኽባር ካርጅ ክለ እንሕለፍ። ሕልፍ ቅብለት አትላንቲክ ኔቶ እግል ክልኤ ሳምን ክምሰል ለአተላለ ለሸርሐዩ መትላማድ ዐስከርየት እት ምውዳቅ ጸሓይ ኤውሮጳ ወደ ሀላ። እሊ 13 አንፋር ድወል ሻርከ እቱ ለህለያ መትላማድ፣ መቅደረት አንፋር እግል ጌማም ወእግል ትምጻእ ለትቀድር ጻብኢት እግል ጋብሆት ለአመማ ክምሰልቱ ትሸርሐ። እተ እግል ቤልጂም ወሆላንድ እት ለለአትሓድድ ድዋራት ገብእ ለሀላ ናይ ሕበር መትላማድ፣ አስላሕ ነወዊ ለብተን ወዝያድ 60 ጣይራት ሐርብ ወአላፍ ዐሳክር ሻርኮ ህለው። እግል ምስዳር እብ መትሐሳር ታብዕ ለህሌት ሩስያ፣ ሕድ ለሸብህ ምስዳር ክምሰል ትነስእ ሐበረት። ወሰዖት ኔቶ፣ መቅደረት ዐስከርየታ እብ ነውዕየት ወእብ ብዝሒ እግል ተአዚድ ክምሰል ጀብረየ፣ ሩስያ ዲብ ተሐብር ጻንሐት። ልክእነ ዲብ ሀለ፣ ሩስያ ወጅምሁርየት ቻይና፣ እት ዮም 14 ኦክቶበር እት ምሒጥ ህንድ መትላማድ ቅዋት በሐር ሰርገለያ። ለመትላማድ ክፋል ናይላ መቅደረት ዐስከርየተን እግል አደቀቦት ወመስኩበት መንጠቀት እግል አድመኖት ወዲያሁ ለዐለያ ናይ ሕበር ወራታት ክምሰልቱ ሸርሐያ። አንፋር ድወል ሙነዘመት አፍረዮት ወንድአት ፔትሮል፣ ኦፔክ፣ ወሰብ ሽርከተን ፈርያት ፔትሮል እግል አንቀሶት ለትበጽሐት እትፋቅየት አስክ ደንጎባ ናይ እለ ሰነት ክምሰል ተአተላለ አትአመረያ። ደዓም ለትፈረመት እትፋቅየት አስክ ወርሕ ሰብተምበር ሰነት 2024 እግል ተአተላለ ክምሰል ትቀድር ለድወል ቀደም እላ ሻርሓት ተን። ምናተ፣ ለትሰተተ ወቅት ዐመል እግል አጣፍሖት ካፊ ክምሰል ኢኮን ዲብ ሸርሖ፣ እትሊ እትፋቅ ሐዲስ ክምሰል በጽሐ ሕቡራት ህለያ። አንፋር ድወል ኦፔክ ወሩስያ ለትትረከብ እተን ሰብ ሽርከት እት ክል መዕል ዝያድ 2 ሚልዮን በርሚል ለአነቅሳ ክምሰል ህለያ ተቃሪር ለአፍህሞ። መቅደረት ዐስከርየተ እግል ተአደቅብ ትሸቀ ለህሌት ህንድ ሐዲስ መርከዝ ጀርበ ሰዋሪክ እግል ትብነ ቀረረት። ለእት ውላየት አንድራ ፕራዴሽ ልትበነ ለሀላ መርከዝ፣ እግል አፍረዮት አስላሕ አግዳ ሄኒ እግል ጠወሮት ሰዋሪክ ገጽ ቀደም ለዋለ ክምሰልቱ ረኢስ ውዘራእ ናሬንድራ ሞዲ ሸርሐ። ህንድ እተ መጽእ ሰኖታት ቅሩብ ለአቅያስ አፍረዮት ሰዋሪክ ወጣኢራት ሐርብ ሙሰየራት እግል ተአዚዱ ክምሰልታ ዲብ ተሐብር፣ እትላ ለትውዕል ሜዛንየት ብዝሕት እፍግርት ክምሰል ህሌት ሸርሐ። እምበል እሊ፣ አስልሐት ነወውየት ለብተን ክልኤ ሳብማሪናት እብ ዝያድ 5 ቢልዮን ዶላር እግል ትሽቄ በርናምጅ ክምሰልባ ልትአመር ህላ። ሐድ 4 ቢልዮን ዶላር ለዐውሉ ዝያድ 30 ዘመናይ ሳብማሪናት ምን አሜሪካ ክምሰል ዛቤትመ ሐበረት። ህንድ ለበርናምጅ ሐቆ ተመ እት ጠወሮት መቅደረት ዐስከርየተ ሆታይ ዶር ክምሰል ቡ ሕብርት ህሌት። ከግድም ሓይሳም ወሓይሳት መታብለትና እግለ ሰዓት ለለዳለ አኽባር ትላ ተማም። ፈሪቅ ወጠኒ ዐጀላት ኤርትርያ ከብተ ናይረት ገብአት እግሉ። ተማህሚመ እብ ሐድ 4.5 ሚልዮን ነቅፈ ከዛን ሸቃ። መሕበር ጸማይም ኤርትርያ ወራታቱ ለአደቅብ። ኔቶ እት ምውዳቅ ጸሓይ ኤውሮጳ መትላማድ ዐስከርየት ወደ። ሙነዘመት ኦፔክ ቀደም እለ ለትበጽሐት እትፋቅየት ክምሰል ተአተላለ ሐበረት። ህንድ ሐዲስ መርከዝ ጀርበ ሚሳይል እግል ትብኔቱ። ደሐን።